سلام ربي فلاون، مرحبا بكم دارنغ تيكليت ياضني غ وسايس ن تيرام ما را نش غاصاد. تيكليت س مايات ما يحضر داغ ديتنغ الشاف سي الحسن وكريم، لي راد اغ داغ يحيل تيرمت تامينوت. سي الحسن، السلام عليكم. عليكم السلام. مرحبا بك دارنغ. الله يبارك فيك. مامنك ا تكيت؟ ما يكان مينو غاصاد؟ غاصاد ا ولتما فاطمة، إلا دارنغ إسلمان ن البحر س لكراطان. إسلمان ن البحر س لكراطان. تيرمت اد، تين المغرب ا تكا، تين برا؟ تين فرنسا. تين فرنسا ا تكا. Gratin de fruits de mer florentine. Gratin Fruits de mer florentine. Florentine، florentine، ما تكا؟ تو في Les épinards. Les épinards. Florentine ا يكان اسم ن les épinards؟ Les épinards ا يكان florentine. الحاجة غ يلا les épinards را تسمى florentine. را تسمى florentine. ما يكان المقادير ن تيرمت، سي الحسن؟ المقادير لي دارنغ: إسلمان، إلا القرب، إلي الكالامار، القمرون، فرماج، توديت، الحامض، تيسنت، البزار، تيسكرت، الزعتر، أكرن، champignons de Paris، هي champignons de Paris، les épinards، د crème veloutée. Crème veloutée د roux، يبان يي غيد. لا، نتا من بعد را نفسر غيلاد crème veloutée. نوي يخسان لي نحيد إ القرب، نكا تن اليغ نوان س وزاليم د خيزو د الربيع، نكا تن غ الكاميلة؟ غ الكاميلة د وامان اليغ نوان. د القشور ن القمرون اليغ نوان، نصفي تن. ناسي د أكرن اد نسحمر ت غ توديت اليغ يكا هكا، يسم نس roux. أمان اد نزايد اس roux اليغ نسكر velouté. أمان اد نزايد اسن roux اليغ يفضل اليغ يكا velouté. نزايد اسن la crème fraîche. La crème fraîche. أك سقساغ ا الشاف، يس إلا كرا ن واناو ياضني ن لكراطان؟ إيه، بزاف ن الماركات. زود ميت؟ بلا يسلمان، إلا غ الخضرات، إلا غ lasagne gratin. ما يكان lasagne؟ La sauce bolognaise. Lasagne، أتن تصاوبت، تكيت la sauce bolognaise، تكيت الفرماج و gratin. د ميت سول ياضني، إلا كرا ياضني؟ إيه، la sauce béchamel، إلي sauce بريز. أك يسربح ربي. ما س را نزوار إن شاء الله غ تيرمت نغ؟ را نزوار إن شاء الله نشحر يسلمان اد غ المقلة. را تحتاجات المقلة ما غ ا تشحرت يسلمان. يسلمان لي س تنيت القرب، هذاك تينكاكي. أيه. القرب يس يوجد غ لاسواق؟ يوجد. لا غير في فرنسا؟ لا، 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 غ المغرب. إيه، تزضارت اد تسكرت يسلم ياضني من غير غوي. زود ميت مثلا؟ أي يسلم، وانا ك يعجبن، وانا توفيت من غير يسلم نا كا يلان تكت غ بلاصة. إيه، مزيان. ما را كيس تشحرت غيلاد، غ وماس الزيت د تموديت؟ را كيس نك يسلمان. يسلمان كولو. إيه. را تن كولو تسمونت؟ أوهو، يان س يان. والي يشقان ا ينو، إيه، نتبعا تن س توالا. والي يشقان، أشكو يغ تن كولو تسمونت، إيه، والي راد ور ينو، يان يرا ينو، يان ور ينوي. إيه، زود ميت، ما س را تزوارت؟ إيه، أرد تحمو المقلة. را نزوار س الكالامار. س الكالامار؟ إيه، من بعد أشكو الكالامار تينوي نس تشقا، إيه. القرب حتى شوية. من بعد القرب، نستبع اس القمرون. نستبع اس القمرون. إما سلاغ اك ا تنيت les champignons de Paris، أك سقساغ ما يكان الفرق نكر les champignons de Paris د champignons لي نسن، أزكزاو لي يكان عادي؟ الفرق لي يلان كراتسن، غوالي يكان champignons de Paris، déjà قبل ينوا غ وامان، يترقد. عرين الزا. عرين الزا، كان ينوا غ وامان يرقد. يرقد، voilà. غوان هو يكا عادي. أت تاويت تنقيت ت، تكيت sauté. والي يزكزاون ور ينوي، أنت ولا والو. واخا مزيان. تموديت اد ور تا تنو؟ تقرب. صافي. راني غير هذه السنة ما إن شاء الله. تنتمون كرا العطرية، يعني غد واحد هاد ولا بد. غادي تبقى غ الزيت. أشكو سن كراميل تلقنا تين تغزي تبقى. أشكو ينشف ولا ينشف غ وامان غنا فور. باش مك نزايد را تن نشحر. عطيتي تشتغل دينو س يميك؟ اييه، كا تن تشحرت يميك، راد اسن نزايد غويد ياضني. وكان إن قربن اد نون، را نوجد والي غ را نصاوب لكراطان. Les moules. Les moules. أتن تعمرت س يا كيسنت تكت لكراطان. اييه، ساينا عنوان، أتن ندهن غيلاد. ما س را تن ندهن؟ الزبدة. وايني علاش اليغ ا تن ندهن؟ يا، را ك نيت يسقسا ما ديوانا اليغ را تن ندهن الزبدة، نوفا نيت ا نك لكراطان direct غ وماس ن moule بلا ندهن. ولا، اشكو يزضار ا يلصق. حتى هادشي تافرشيت، تكتين الحاشية. ولا مثلا تلصق ولا والو. يغ ت ور تدهنت، يزضار ا يلصق، يزضار يزضار ا يحرك، voilà. أني زديد. تسمست كالامار اد نيت. إيه، تنسمس. تنسمس. حتى انت يعطيك تعمرت les moules ا تن تكت غ وفران. هي هادشي منشك ن الوقت را تن تاجت؟ 10 دقايق. 10 تسدادين. اي. Voilà. نوفا ا نك مثلا غير يات الماركة ن يسلم؟ إيه، راه كراط الماركات اد. ماشي لابد، يعني fruits de mer، كيس يخصا دي كراط ن الحوايج، وايني يغ تسكرت غير يان، ور كيس باس. غير يان ماشي مشكل. ماشي مشكل. نستبع اسن غيلاد القرب. القرب اد نيت يوجد غ لاسواق، يوجد. يوجد. القرب نيت ا يكان زيزم، ياك؟ القرب. نسمس. زوند بنادم غ تكمي نس على حساب غايلي دارس يوجدن. إيه. غايلي دارس يوجدن. يزضار اد ياوي غير يات الماركة، تيسي يسكر. المهم غايلي س تنيت يكا غار يسلم ومليل. يسلم ومليل. ولا وادي نيت يزكاغن، تيسي تسكر، ماشي مشكل. تا وادي يزكاغن. تكيت نيت الكالامار، تسمونت اسن القرب. الكالامار، نزايد القرب، من بعد را يسن نك القمرون. القمرون يغ يزوار، ما راد اس يجرو نتا؟ القمرون يغ يزوار، يرا ينو. يغ داغ فلاس نزايد غوي، يس يكا تاكولا، ور سول يبان. أشكو القمرون، إيه، يرا يتمون. إيه، voilà. يرا يمون، يرا ينو، يرا يفسي. ولا تسول تسكرت كرا ياضني، سنقلب الساعة. إيه، زايد اس غار يات يميك. إيه، صافي يميك. الشاف، يبين الخير اد غيلاد يشحر، ينوا. راد اس سول نزايد القيمرون، ياك؟ اييه. بسم الله. اد نزايد القيمرون. تفيت اغ تن نيت المقادير، منشك ن العبار كايكات يسلم غ يسلمان اد، منشك ن القيمرون، منشك ن الكالامار؟ غير كيلو إلا ربع، رابعة، رابعة، رابعة. الرابعة، الرابعة، الرابعة. أيه. كايكات الماركة غ يسلم. أيه. نطفي، ماشي اليغ لان يخسان ولا اليغ ينقي، Iyyih, ɣir nqqi. Ur as zzit tamam. Uhu, la. Rad as ng ttuma. Ttuma, ra stt tḥukkut, ttuma? Iyyih, ra stt tḥukkut, iyyih. Islman ar bahra ttirin ttuma. Iyyih, ar bahra ttirin tiskrt islman. D ufullus. Mac nkkni tiskrt ad as nttini. Ɣilad, imikk n tisnt d lbẓar. Imikk n lɛṭriya, imikk n lbẓar. Tisnt. Nɛṣṣr fllas nnṣṣ n citron, lḥamḍ. Nnṣṣ n lḥamḍ ra t inn gis tɛṣṣrt, yak? Ur yufa a t inn gis nbbi lḥamḍ? Uhu, la, hlli lɛaṣir. Lɛaṣir n lḥamḍ. Ɣilad lɛaṣir n lḥamḍ, ma rad as iskr i lxir ad? Ma igan ddawr nns? Ra as ifk le goût icwan. Ra as ifk taḍfi ifulkin. Taḍfi. Ula ifullusn s lḥamḍ ra asn ifk lmadaq. Ad tt tsmmasst ɣila? Iyyih. Ɣilad is nxi yan imikk n ɣid. Tfulki rriḥt nns? Ifka d rriḥt lmliḥ, icwan. Ra nasi les épinards ad tnt ng. Ad tnt tgt ɣ les moules. Ad tnt tssut ɣ izddar n islman. Les épinards, tbbit tnt, ma d asnt tskrt? Cḥḥr tnt ɣid ɣ zzbda. Tcḥḥrt tnt ɣ zzbda waḥdatt. Waḥdatt. Ɣiklli tssnm a imsflidn ɛzzanin, imẓran ɛzzanin, les épinards qbl ad tnt nstɛml ɣ les moules, ar tnt ncḥḥar. Qbl ad tnt nbbi, ncḥḥr tnt ɣ tmudit, tisnt d lbẓar, ɣiklli s inna ccaf, yak? Mn bɛd ad tnt nssu ɣ les moules. Islman rad tn sul nsmmas. Iyyih, ɣir smmas bac ad ur jdrn. La, itsmma ɣilad islman ad tn tgt direct ɣ iggi n les épinards? Ard ujadn, ard luqt nna nwan. Nn fllas nluḥ les épinards, nn fllas nluḥ champignons. Champignons a izwarn. Champignons ɣilad a tn tzaydt ɣ ammas n mi bayni islman. Iyyih. Ra tn najj imikk. هذاك نفضخ شوية. Les moules ɣilad ujadn. Ujadn. Iyyih, iyyih. Ra d nn nzayd les champignons, ard qqarn s imikk. Iyyih. Ɣir rad icḥḥr baraka. Bac a nzayd imikk n velouté. Imikk n velouté lli s nit tɛdlt. Iyyih. Qbl, ad tt tcrḥt i imẓran ɛzzanin mamnk a tskrt. Bac a as ifk lmadaq. Mnck tqriban a nn ttzayadt n velouté? Ɛla ḥasab lḥut. Tqriban bac ɣir ad yasi lmadaq nns. Kkuẓt tɣnjawin mqqurnin. Ɣid kkuẓt mqqurnin. Velouté ad, nẓḍar a stt nsbaddl s kra yaḍnin, a ng kra yaḍnin ɣ lblaṣt nns? La, acku aman nit n lḥut aɣ tṣawb. Acku islman ad nit, aman nit. Iɣ dark ur llin, ra as tgt la béchamel w ṣafi. Iɣ dark ur llin waman n lḥut. Iɣ d bin nɣ lnak ula kra, ra as tgt la béchamel. Ṣawb nit lḥut lli dark, aman a gis tṣawbt velouté nɣ. Nɣ d kra, ra as tgt la sauce béchamel. A sul isis yan imikk? Yan imikk. Lxir ad ard isis. Ṣafi, hati yujad. Ṣafi yujad, ad t id nɛmmr. Ṣafi, t id nawi s ɣid a nɛmmr les moules. Bismillah. Ra tnt tɛmmrt, ad ɛmmrnt nɣ ɣir nnṣṣ nnṣṣ? La, ad ɛmmrnt. Ɛla ḥasab aynna trit. Iɣ tnt trit a tnt tgt ɣ ufrran, mnck n luqt? 10 dqayq. 10 dqayq. Ra asn sul tggat kra gis? Imikk n velouté uflla d lfrmaj. Ra tnt nrucc s lfrmaj. Iyyih. Lfrmaj, man anaw n lfrmaj? Lfrmaj azggʷaɣ iḥukkan. Lfrmaj azggʷaɣ iḥukkan. Iyyih. Iɣ ur illa, nẓḍar a nskr kra yaḍnin? Iyyih, tskrt kra n lfrmaj yaḍnin. Kra n wanaw n lfrmaj yaḍnin. Ra k saqsaɣ, ma d yiwin allig t nsmma le gratin, maxx allig ila ism ad? Le gratin, kullu ma ittdwabn s lfrmaj lli ittdwabn ɣ ufrran, itsmma le gratin. Kullu lfrmaj? Ittḥmmarn, kullu ma ittḥmmarn ɣ ufrran, ar itsmma le gratin. Itsmma le gratin. Ra d ittḥmmar lfrmaj iɣ idub. Ɣilad, t id asin. Ɣilad nsala. Ad asn lfrmaj. Ad as trucct lfrmaj hakka. Iyyih. Afrran hati nsujad ak t bac a nn gis tgt lxir ad. Hakka nkmml, ng tn 10 dqayq s ufrran. 10 dqayq s ufrran. Bac a igratini. Voilà. Nẓr afrran is irɣa. Irɣa. Irɣa ufrran bac a t sis nrar ɣila. Voilà. Tn nskcm s ufrran lmudda n 10. Iyyih, iwa labudda a tn ng ɣ ammas n ṭṭawa? Iyyih. Ur tufit a tskcmt les moules ɣikann? Iyyih, ra tn tskrt, maci muckil. Tn najj ɣila ard nun, 10 tusdidin. 10 tusdidin. A ccaf, 10 tusdidin zrint, a nẓr lxir ad ɣilad is inwa. Iyyih, yujad, ɣila rad t id nldi ɣ ufrran bac a t nqddm i mddn. Iyyih, bismillah. Bismillah. Voilà. Mamnk ra tskrt ɣilad a tn tsmattit s ṭṭbasl? Iyyih, tn nasi s torchon, tn nsmatti s ṭṭbasl bac a tn nsrbi. Iyyih, bismillah. Bismillah. Iwa ɣilad ra t ifl yan ar kiɣ ibrrd, ɛad ra t Uhu, cc t iɣ iḥma. Ixṣṣa a t icc yan sul iḥma. Ixṣṣa a t icc yan sul iḥma. Iyyih, iɣ ibrrd ur sul gis illi lmadaq. Ra tn nzwwq s lḥamḍ. Ar as tggat lḥamḍ gis? Iyyih. Ṣafi, ur sul ixṣṣa yat? Ṣafi, ur sul ixṣṣa. A ccaf Lḥusayn, ar ak nsnimmir f lḥuḍur nnk didnɣ d tirmt ad lli yaɣ tsujadt ɣassad. Tanmmirt nnm a ultma Faṭima. Mrḥba bik. Imẓran ɛzzanin, ɣiklli tẓram, lwaṣfa n ɣassad hati tujad, le gratin s islman n lbḥr. Ar ntmnna ad kʷn tɛjb, tssusm kʷn. Ɣiklli s bdda nttini, iɣ tẓram kra n lḥaja ur tt tfhimm, isqsitn nnun, tẓḍarm a didnɣ txaṭabm ɣ l'email lli ibaynn ɣ ccaca nnun ɣilad, maracheghasad@snrt.ma. Ar kiɣ nmaqqar tikklt yaḍn in ca Llah, tanmmirt nnun.